यार, सब बात हमझ में आई गी, एक बात हमझ में नहीं आई री। अणि बेंगलोर की टीम के असा कसा गरे लाग्या था, का अबे तक नहीं जीती यार, एक आईपीएल नहीं जीती यार, हैं? असा क्यां का गरे है इनके, हैं? जाप कराओ, जाप कराओ, वेळ ताका कराओ, तमार सोगन। जो मुंबई इंडियंस का फैंस है नी, अणा ने पक्की मालूम है कि मुंबई इंडियंस भले पांच मैच हार जाएगी नी, पर आखिरी आखिरी में ये फाइनल यही ले जाएगी। अब की बार बेंगलोर की टीम में ग्लेन मैक्सवेल भी है। तो दादा, हाउ चौका छक्का दीजो, नाम मोटा न दर्शन खोटा मत कर दीजो। तमार सोगन। जिंदगी में हंसते खेलते रहना चाहिए, जिंदगी में हंसते खेलते रहना चाहिए। किसी को ये मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि आपके मांडा हो गए। यार, भीड़ दिन में होती है तो फिर कर्फ्यू रात में क्यों? ये साला कोरोना वायरस है या शहंशाह फिल्म का अमिताभ? अंधेरी रातों में सुनसान राहों पर एक मसीहा निकलता है। तमार सोगन। हर नेटवर्क, हर नेटवर्क 4G नहीं होता, और हर सफेद बाल वाला बुड्ढा नहीं होता। ए, तमार सोगन। किसी पत्नी ने भी क्या खूब लिखा है, ऐसा क्या लिखा है? क्या बाजार जाए रहा था, आधो किलो गोभी अपने भी ले आ जाओ। तमार सोगन।